Bacicil lipa baju. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Ini hari seperti biasanya ada tamalas akang babiking VOD, astaga. So malam, so depe waktu musti ba up video. Mar pe malas kelong deng so nintau mo biking apa. Jadi mari jo tengo kita mo balipa baju sambil balotak-lotak sadiki. Akhir-akhir ini, so berapa hari ini, so 1 minggu, atau so 1 minggu lebe, depe matahari di Bekasi sini memang cetar membahana, oh tolong. So itu kita bacuci baju, pe laju skali ja kring. Kong sempat ada tatunda akang balipa baju. Nah, jadi no dia tatimbun-timbun bagini, co ngoni lia kwa iyo to. Soalnya so tatamba deng tu baju-baju terakhir yang kita ada cuci, nyanda mo angka tako jang kage-kage dia baujang. Tu jumuran lei cuma ada taru di luar kwa to, jadi lebe bae angka jo. Ini kita mo balipa baju, mungkin cuma satu kloter sto yang satu tampa ini. Karena kalau kita mo lipa samua sambil se video, oh tolong, mo jadi panjang skali depe video. Deng so pasti lei daku so mo rawoi skali. Jadi cicil-cicil jo, cicil-cicil jo dulu ta pe maksud, astaga, tagulung-gulung ni lidah. Pokoknya sambil dia berprogres, ada tu yang sementara ja strika, ada tu yang sementara ja lipa bagini, dengan sadiki lei so mo bacuci baju lagi kasi kita. Mar lumayan kang, bakerja rumah bagini, beking tu pekerjaan-pekerjaan rumah dang maksudnya, akhirnya ada bahan for kita mo beking konten. Biarpun lengkali so pusing, mar nyanda talalu pusing mo pikir kira-kira mo beking bahan konten apa e. Soalnya tu kerja di rumah nyanda abis-abis, iyo tu mama-mama. Jadi jangan heran kalau lengkali ngoni lia kita pe konten bacuci piring, cuci baju, balipa baju, bagantong baju atau baangka baju. Ya so bagitu kendoon kita pe kerja hari-hari. Lengkali katu ada so tu so pastiu haga-haga pa kita, ya tolong e. Nyanda apa-apa ngoni skip jo ta pe video, mar like akang dulu ne. Terima kasih banyak untuk for tamang-tamang FB yang selama ini ja like-like deng komen kita pe konten-konten. Pokoknya ngoni samua luar biasa skali. Semoga banyak berkat deng sukses selalu. Kembali ke laptop, napa so setengah perjalanan kita ja lipa baju. Tadi kita so lebe dulu akang ini bocil-bocil pe baju. Kong ini so sementara orang dewasa pe baju, karena pas kita ada angka baju lei kita so se sandiri mana tu anak-anak pe baju deng mana tu orang-orang besar pe baju. Soalnya memudahkan kalau mo bastrika dang, mana yang prioritas deng mana yang boleh mo tunda-tunda dulu. Ini kerja-kerja rumah bagini kwa dapa lia simple skali mar, oh tolong. Belum tantu samua orang sabar mo beking. Belum lei tu bapak-bapak rumah tangga. Memang luar biasa skali katu kalau ada tu bapak-bapak rumah tangga kong ja babantu-bantu, ja balipa baju bagini. Terbaik skali memang, karena ini kerja-kerja bagini membutuhkan kesabaran yang luar biasa. Nah, kong nyanda dapa rasa so mo klar ini kita pe lipatan baju kloter pertama. So tinggal berapa biji kita mo lipa. Nah, ini so mo maso di waiting list mo bastrika no. Pokoknya kita kurang ja beking enjoy jo kalau mo bastrika, balipa bagini supaya boleh mo beking dengan senang hati. Nah, ini so baju terakhir kong. Oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banyak so bauni. Jangan lupa like deng komen. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Dadah!